Conversamos. Di ñöhu̱. Hinga ma nju̱nthe. Gi ne ga ñöwahu̱. Xi nꞌañꞌu̱, hinꞌö. Hindi pe̱tsꞌi ar pa. Nubya xti nxui, nuna ar Xuña ga ma̱he nꞌa thar ndöngo har ngu ar Pancho, nu Puebla. Gi ne ga möhö? Hö, di nega. Pe hindi pe̱tsꞌi ar pa. Ne te mo gi pe̱bya nuna ar nxuña? Nunar nxuña ga ma mpe̱fi. Gar nꞌa hogu bötsi, gi mpe̱fi gatho ar pa. Hö, ꞌbu̱ ya xudi, ꞌbu̱ ya nde, ne ꞌbu̱ ya xui di nxa̱di ar hñöhñö. Gi ma mꞌönda? Hinꞌö. Nupya ngutꞌa ga maga Nsantiago. Ne gi ñö ar hñöhñö nuꞌbu̱? Majwöni. Ya ñöñhö mö: otho ya tsꞌe̱di, hinte gi töhö. Di neꞌi gi pe̱tsꞌi xingu ar nthogi xiñho.